Mga kasimanwa, habol kita sa Numancia MPS regarding sa natabo ngara nga stabbing incident, and we have this morning, no, una-una saeamat, ma'am, ay apesar nga sayod naton nga sako kita lately, no, sa pagmonitor naton ag pagiging alerto sa bagyo, but still may kahigayunan kita nga makapangayo man it update sa aton nga Numancia PNP, no, si Police Lieutenant Riza Padilla, aton nga officer in charge, no, makatao katon it dugang nga information. Sangkurot anay abi, ma'am, nga background, based mat-a sa inyong investigation sa natabo ngara nga stabbing incident kun sa siin biktima sambilog nga kagawad. Sige, ma'am. Mayad-ayad nga adlaw, no, sa tagapamati it rayang istasyon. Bale ro natabo kara ko petsa 2 it alas 10:38 it gabii, nakabaton it tawag ra aton nga istasyon, nagapangayo it police assistance dahil may idto kuno nga nakaagi it pamuno. Idto makaron sa andang residensya sa Barangay Albasan. Ngani agi-agi ra aton kara nga mga duty PNP personnel nag-agto idto ag hakit-an ngani raya ngara nga isaeang ka government official imaw ra sa barangay, nga may nina eon, no? Ngani insigida ra hay nagpangayo ro aton nga kapulisan it assistance sa Numancia MDRRMO para imaw ra hay madaea sa isaeang ka ospital sa Kalibo para sa pagpabueong. Sa imbestigasyon nga gin-conduct ko aton kara nga duty investigator, hay mga bandang alas 10 kuno ra it gabii, ro unga ko aton ngara nga biktima nga 14 anyos, ag may kaibahan man imaw ra nga 16 anyos, hay ginsugo nga magbakae it ice sa isaeang ka baraka iya sa Barangay Badio. Tag paabot eon kuno sanda ra sa baraka, hay hakit-an nanda ra ro isaea man nga ka menor de edad nga 15 anyos nga una naga-standby ag naga-piso wifi kuno ra imaw. Hay rato galing ato nga unga nga 15 anyos hay medyo may anda ra nga inaway it dayang unga ngara it rayang biktima. Ngani uwa lang nagdiretso ro daywa ngara nga ka unga nga 14 anyos ag 16 anyos, wa nagdiretso idto sa baraka, kundi nagbalik sanda, nag-uli lang, mauli lang pa Barangay Albasan. Ngani, hay dayon nga sa pagtalikod nanda, hay ginhaboy kuno sanda ra it botelya. Nagsugid, no? Oo. Paghaboy it botelya, sa mayad nga swerte, hay wa it inigo kanda. Okay. No? Pag-abot nanda idto sa anda nga baeay, hay nagsugid raya nga unga sa ana nga tatay nga uwa ta man kami kabakae it ice, dahil ngani sa duyon ngaron nga idto kami, anda idto nga kontra ngato, hay ginhaboy sanda it botelya. Ngani, bilang baeatyagon it isaeang ka ginikanan, hay gin-agtunan, no? Gin-agtunan nanda idto rayang baraka nga sa Barangay Badio ag magpangutana kung ham-an it, ano ro natabo. Oo. Ag ham-at makato nga ginhaboy ro anang unga it botelya. Sa pag-abot nanda idto kuno sa baraka, hay ra anda karang haabutan idto hay raya ngara nga suspect naton ag ra anang igmanghod nga tag-ana ko ruyong baraka. Nagpangutana kuno raya ngara nga atong biktima kun ham-an it, ano ro natabo, abi ron. Oo, oo. Hay, siguro sa pag-ilistorya, hasta nag-abot sa punto nga nagkainitan ag wa nagkaintindihanay, hay nagbaeaskugan sanda it limog ag naghaboy it mga bukot manami nga pamisaea sa bawat isa. Hay ratong ngara nga suspect bumuoe it siyaw kuno dikara sa may idaeom it lamisa, ay ginbuno na ta raya ngara nga biktima, no? Sa mayad nga swerte, hay hasagang, ngani ra ana kara nga igo hay sa waea nga portion ko anang alima, iya sa ana nga abaga, ag rikara sa puno ko anang dueonggan man nga waea, no? Sa madaeom-daeom ta ngani rikara ngara sa anang alima ay rato ro anang ginpangsagang it atong kutsilyo. Pagkatapos, hay royang kuno ngara nga suspect, hay indi na man maigo it mayad datong biktima ngato, anat-a nga ginbalingan ro unga man ngato nga 14 anyos ag ginhana na man nga bun-on. Okay. Hay suno sa rayang biktima ngara naton nga tatay, hay hasagang na man nga indi maigo ro unga. Ag ra ana ngato nga kaibahan, hay may kaibahan abi rayang victim naton nga nag-agto una sa, ano, sa baraka, hay haagaw nana ro unga ag ginbuoe rikato sa lugar ag ginpaeayo. No? Ag raya ngara nga biktima kuno hay ginbalikan na man, ag gin-ampara abi ron raya ngara nga suspect naton nga tama eon, tama eon don, maistoryahan lang kunta it matawhay. Oo, dali, ma'am, masingit ako, sorry. Pero gina-mean naton nga gina-attempt man ngato nga padapatan it alima or something like that, katong 14 anyos, unga it victim? It victim. Nagsunod imaw at that time gali gihapon? Nagsunod imaw pagbalik gihapon. Oo. Ag ginpaturo kana kung siin do, siin kampi abi ro imong kontra, kung siin kampi nga baraka. Oo, oo. Nagsunod imaw gihapon idto abi pagbalik, no? Okay. Idto eon abi dayon, no, habuoe eon ro unga ngato, hapaeayo eon rikato sa lugar, ag ginbalikan dato nga tatay, ro victim abi mana, ag gin-ampara rato nga sister nga tama eon abi, tama eon. Ag hasta habuoe man do tatay idto, ag nakapatigayon nanda nga iuli sa anda nga baeay. Oo, oo. Okay. So, sa inyo man nga effort, pagkasayod ninyo ko natabo, hay nag-contact sa taga MDRRMO para nga madaea sa ospital dong victim. What about at the time, ma'am, ro suspect pag-abot naton una pa? Pag-abot naton idto sa Barangay Badio, hay uwa eot-a. Dayon uwa eot-a ay nagtakas eagi imaw pagkatabo kato, uwa eot-a nagpakita. Hay dayon nga pagkaaga ngani eagi karon, hay nag-istorya ko man ro anang pamilya, ano man kami kanda, naghinyo nga kung pwede i-surrender na. Oo, oo, oo. Agud dayon nga maka, ano, mat-a imaw sa anang side, makapaliwanag mat-a imaw kung ano mat-a ro version nana dayon nga incident nga natabo. Hay ugaling uwa ta nagkooperar ro suspect. Ro suspect at the time, ma'am, kung may ideya kita, hay under the influence of liquor man? Nagasuno sa aton nga pag-imbestigar, hay nagainom sanda. At the time. Una sa baraka ngaron. Oo. Okay. Sige, hay nano makaron, ma'am, do status ko daya ngara nga kaso, mai-file na makaron through regular filing? Ag nano ro kaso, ma'am? Yes, sir, no, i-file ta naton do kaso ngara sa frustrated homicide. Oh, okay. No? Dayon nga ro aton nga victim ngara hay nagasuno sa nabuoe nga impormasyon hay dayon nga ma-undergo it operation sa anang atong alima ay matsa madaeom-daeom ratong sinaeagang nana. Oo. No, hasta makaron hay presente gihapon imaw nga nasa ospital. Oo. Pero ro aton nga suspect hay naga, ano gihapon nga at large. At large pa. Okay. Frustrated, Frustrated homicide. What about sa part it unga ko victim, ma'am? May liability ayhan imaw? Apesar nga duyon, ginasugid nga gina-attempt man imaw nga sakiton? May una kaya? Bale sa aton mat-a nga sa unga ngaron, sir, hay pwede mat-a gihapon naton nga mapasaka kita it kontra rikato sa suspect. Oo. Sige, ma'am, sa information ngara, thank you so much and hopefully indi matabo daya ngara nga mga bagay, no? Nag-umpisa abi sa mga na-involve abi ko naman mga unga plus ro ginikanan dayon hay indi man kunta gusto, galing hay nadadaeahig eamang. Ma'am, saeamat sa uman sa oras nga gintao ninyo kamon sa Energy FM Kalibo. Thank you, ma'am. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.